Yo, na bisa. Batas apa sih murah apa di kampung. Yang dia zoom kan ni? Ya? Yang dia zoom. Video. Iya. Nakita ini kata kuai. Anu ka, anu, kau. Matika ka. Yo ne senti ko dia. Ini lo, teni te mona. Tapi saya anak-anak kasih turutan. Pada-pada jamaah, tapi memang lekat kete tu jangan seperti masyarakat kete. Yang jo caki. Kita turun dia. Nah, siara, siara ni. Jo 4 taun ni orang mundia. Jo atau lain. Ya, kita ini dia di buku kembali aja ni kayak deh. Anu mina. Ya, tulu na bisa mo ipajo. Iya, bisa mapun ngai ja arena. Na disusu-susui lako kene jemai le. Iya, disusui lako, le. Iya. Iya, bisa ngai disusui lako kene jemai le tepok. Iya, iya. Na yara na sare di tare di. Aduh, kabalikan ne, dati. Ya tu tindi. Tadi ni. Iya, tadi ni, mara. Iya, satu pun mas. Ka, alagi ka, dati. Palapa. Apa dia no sangka aja? Halo. Aja ori doke. Jori, jori, ya. Iya, kan di belai. Iya. Ngira ka belai, jori ka pati. Oke. Iya, pa, iko ya, iya. Stem na, cere. Pati ji. Jori ko ne, jori ko ne to matara la bola. Ya. Di pinggir aja mi. Yo, mana sini tiak katu aja. Sementara. Iya, tapi belum caranya tes itu biasa. Iya, tadi aku tu na kere langsung ini. Iya, ada ni orang datang. Itu dulu, Bang. Balik timbang ni punya. Iya. Ate, ngirin pa sapa ni ko mela abang tela tu tara. Di mana ka belong? Saya mau ni, saya mau ni. Iya. Tanggi majimanan. Dukunde bagi-bagi, sino konde. Sali ana konde bagi-bagi. Dau jutu ma'bagi. Iya, dau jutu. Masi lako ke ma'bagi lako tu. Sali ana konde. Iya, iya, bagi na lele ko tau. Lele mo. Konde kai cala sa mi. Iya, to makundu la'bona. Mana pun jona la. Ya. Jona ma asa. Cukup mateti. Ambil dari aku. Ambil dari dia. Minura ka, betul apa? Minura ka jama. Jani tim ka, masih di Malero. Anu le, tinggal tu, Pak. Anu, kacai ko de ka maleri, saka jio ninna, kan? Ya, jio ninna, jaji nakita ko ninna. Loka, loka, Najir de. Coba kau kali cita nih. Ya macam, yang lereng biasa. Ya. Patama ere ai. Ngira, anu na papala. Yo, ngira, yo, ngira. Yo, napaningo ate na. Ang kipakidoi laki makanta kita, saya una sala. Ini na sule na. Mereka jete, sapa ri ka jete. Mereka jete. Mereka makan bang. Mereka macam. Ya tu, ya, marah. Marah. Siapa ka, siapa ka pasti macam makan bang. Ani da kan. Yara mo ku, ya pisang hijau ya. Ya pisang hijau ya te. Na iya mo na sa sura mendo ku. Rubi ke mati amo. La dipamulan. Baik, cak, la ipamulan. La ipamulan. Toko-toko manangki', la pamula mi, toko-toko mi ta'da doa. Nani, mudah-mudahan apa to diharapkan, to dipeta'da diratu inde te'e, dari mai Puang Allah Ta'ala ndaiki' masiga-siga. Iyo, pada manangki', toko-toko manangki', ta pada mita'da doa. Cari tempat masing-masing untuk duduk minta doa supaya doanya diterima.